ГӀагараб авар мацӀ, дир кинабго бечелъи, кинабго хазина, дир дарман, дир гьаракь. Гьале нужее авар мацӀ лъаялъе бигьалъиялъе хӀадурараб диск. ТӀоцебесеб дарс: салам кьей, къо-мех лъикӀ гьаби. ВорчӀами. ЙорчӀами. РорчӀами. ЛъикӀ щварав. ЛъикӀ щварай. ЛъикӀ щварал. ЛъикӀ вуссарав. ЛъикӀ юссарай. ЛъикӀ ватарав. ЛъикӀ ятарай. Щиб хӀал бугеб? Баркала, квеш гьечӀо. ЛъикӀ руго. Нуж кин ругел? ЛъикӀ руго. Хъизан, лъимал? Киналго лъикӀ руго. Дур иш кин бугеб? Баркала, лъикӀ буго. Сахлъи кин бугеб? Сахго вуго, Аллагьасе рецц. ЦӀияб хабар щиб бугеб? ЦӀияб хабар рагӀичӀо. Мун дандчӀваялдаса вохарав вуго. Нахъа лъикӀ рихьаги. Къо-мех лъикӀ. Къо-мех лъикӀ. Нух битӀаги. Рохалида тайги. Сахлъиялда таги. ЛъикӀ таги. ЛъикӀ рукӀа. Салам бите. Сордо лъикӀ. Радал лъикӀ рихьаги, хабар лъикӀаб рагӀаги. КӀиабилеб дарс, лъай-хъвай. Лъай-хъвай гьабизе рачӀа. Дуда цӀар щиб? Дида цӀар буго Хадижа, гьасда МухӀаммад. Дун вуго ГӀабдулла. Дун йиго Чакар. Дур чан сон бугеб, Чакар? Дир 10 сон буго. Дуца чан сон бараб, Хадижа? Дун дудаса кӀиго соналъ кӀудияй йиго. Мун чан абилеб классалда цӀалулей йигей? Дун щуабилеб классалда цӀалулей йиго. Лъабабилеб дарс, хъизан ва гӀагарлъи. Эбел, эмен, вас, яс, кӀудада, дахӀадада, кӀодо эбел, дахӀабаба, вац, яц, васасул вас, ясалъул вас, васасул яс, ясалъул яс, имгӀал, даци, ада, ункъачо. Ункъабилеб дарс, расанкӀаби. Къали, аргъан, ясикӀо, цилтӀинчӀ, зенеро, раса, чу, гама, торгӀо, байрахъ, машина, самолёт, гӀанкӀ, кубикал. РачӀа хӀазе расанкӀаби. ТоргӀо. КӀанцӀе, кӀанцӀе, дир кӀанцӀур, дунги цадахъ кӀанцӀела, тире, тире, дир торгӀо, дунги цадахъ тирила. БицанкӀо. Жаниб гьава бугеялъ, бихъиледухъ понцӀораб, бухизелъун гьабураб гьаб расанкӀо щиб кколеб? ЯсикӀо. ГӀодуге, дир ясикӀо, ясандила дун мунгун, рас хала, ах бачина, ячун кинитӀа лъела. ГӀодуге, дир ясикӀо, рас меседил дир дарман, дица дуе кваназе карщ белъила гьабсагӀат. Къолохъан. Дум, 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 дум. Дунги вуго къолохъан къоялъго свакаларев, сухӀмат кечӀ чӀалгӀунарев. Дум, дум, дум. Дунги вуго къолохъан къали кьабизе цӀакъав. Дум, дум, дум. Дир чу. Ду-ду-ду, дир буго берцинаб чу, чакарги кьун хьихьараб, хьолбода тӀанкӀал ругеб, тӀад рекӀиндал кьурдулеб, кьолокь жиб басандулеб, жалги рачӀги меседил, ду-ду-ду, дир буго берцинаб чу. Дир гӀанкӀил. МегӀер цӀурал гӀиял ругел дир гӀанкӀил, гӀалахъ цӀурал чуял ругел дир гӀанкӀил, чотӀа цӀакъал васал ругел дир гӀанкӀил, росул цӀакъал ясал ругел дир гӀанкӀил. Халкъияб кечӀ. Аргъанчи. Аргъанчи, баче наку! Кинаб наку бачинеб? Баче кьурдулеб наку, кьегӀер кӀанцӀолеб наку, кӀерт басандулеб наку, Расул вохулеб наку. Щуабилеб дарс. Школа. РагӀаби. Салам. Лъимал. ЦӀалдохъаби. Учитель. Вас. Яс. Жаваб кье. Абе. Бице. Такрар гьабе. Гьай. Гьав. Гьаб. Гьал. Щив. Щий. Щиб. Щал. Мун. Дун. Нуж. Ниж. Нилъ. Салам, лъимал. Жаваб кье, цӀалдохъаби. Салам. Лъимал, гьаб буго школа. Нуж руго цӀалдохъаби. Дун нужер учитель, мугӀалим. Гьав щив? Гьав вуго вас. Гьай щий? Гьай йиго яс. Гьал руго васал. Васалги ясалги цоцалъ рекъон лъикӀ цӀализе ккола школалда. РачӀа суалазе жавабал кьезе ругьунлъизе. Мун щий? Дун йиго яс. Мун щив? Дун вуго вас. Дуда цӀар щиб? Дида цӀар ГӀабдулла буго. Нуж щал? Ниж руго цӀалдохъаби. Хириял цӀалдохъаби, рачӀа нилъер кӀудияв шагӀир Расул ХӀамзатовасул кечӀ лъазабизе. ЦӀуне ниж гьерсидаса, цӀуне ниж мацӀидаса, цӀуне ниж яргъидаса, цӀуне ниж рагъалдаса. Анлъабилеб дарс, класс. ТӀаде рахъа, лъимал. Салам. Салам. ГӀодор чӀа. Нилъ кир ругел? Нилъ руго классалда. Нужеда классалда щиб бихьулеб бугеб? Партаби, доска, гордо, нуцӀа, къед, бакӀ, стол. Класс кинаб бугеб? Класс буго гӀатӀидаб, кӀудияб. Гордал кинал ругел? Гордал руго чӀахӀиял, канал. Партаби кинал ругел? Партаби руго цӀиял, берцинал. Партабазда нахъа щал ругел? Партабазда нахъа руго цӀалдохъаби. ЦӀалдохъабилъун щал ругел? ЦӀалдохъабилъун руго васалги, ясалги. Къеда щиб бан бугеб? Къеда доска бан буго. Анкьабилеб дарс, цӀалул къайи. Гьаб щиб? Гьаб буго къалам, къалантӀар, линейка, релъаби, тӀехь, тетрадь, портфель, ручка, резинка, мел. ЦӀалул къайи бацӀцӀад цӀуне, цӀодорав вас вукӀина мун. ЦӀунун къан тӀехь хӀалтӀизабизе, хӀадурун цӀакъай яс йикӀина. БицанкӀо щибали лъай. КӀал гьечӀеб, мацӀги гьечӀеб, малъизе гьунар бугеб, бер гьечӀеб, кверги гьечӀеб, кинабго жо бицунеб. Гьаб щиб кколеб, лъимал? Гьаб ккола тӀехь. Микьабилеб дарс, пихъал. ГъветӀ, микьир, ахбазан, кокон, курак, жага, цӀибил, гӀеч, гени, багӀли, цӀулакьо, лимон. Пихъил тӀагӀам кинаб бугеб? Гьуинаб гӀеч, цӀекӀаб кокон. Киб бижулеб пихъ? Пихъ бижула гъотӀода, гъабуялда. ИчӀабилеб дарс, пастӀан. Хъабахъ, хъарпуз, ражипер, пер, багӀаргьоло, чӀегӀергьоло, бадиржан, капуста, хилъало, перец, охцер, картошка, талган, ламадур, пастӀан, помидор, редиска, пилпил, гъаран. АнцӀабилеб дарс, квен ва кванил цӀарагӀ. Чед, хӀан, нах, хоно, рахь, цӀурабакь, чакар, цӀам, тӀорахь, ханжу, ччугӀа, гьан, чурпа, мурапа, урба, карщ, цӀурахинкӀал, цӀурачед, панкъ, хъухъанчед, натӀухӀ, бахъухъ, гьоцӀо, гьагӀу, нису. ЦӀарагӀ: нус, гъадаро, гӀучӀ, балугъ, гъуд, хьаг, гел, хинкӀбахъ, стакан, чайник, чайдан, налбек, цӀалкӀу, хъазан. КумекчӀужу. Эбелалъе кидаго кумекчӀужу йиго дун. Кванил цӀарагӀ чурула, чедги босун юссуна, чай къачӀазе дун цӀакъай, чурпа белъине лъикӀай. Эбелалъул кваранаб квер, кумекчӀужу йиго дун. 11 абилеб дарс: инсан ва гьесул лугби. БетӀер, нодо, тӀоноцӀ, гъванща, кьенсер, къванща, гӀин, бер, мегӀер, кӀаркьен, гӀоно, кӀал, кӀветӀ, ца, мацӀ, нилъу, габур, чанагъ, щекъер, мукъулукъ, черх, керен, мугъ, хьибил, рас, гъеж, квер, килищ, малъ, чехь, гьод, бох, хӀетӀе, эгъе. Суалазе жавабал кье. ГӀундул щай къваригӀунел? Берал щай нилъее кьун ругел? Сунца берал рахчизарулел? МацӀ щай бижараб? Кверал сундуе хӀажатал жал? МахӀабазул хӀалтӀи щиб? ХӀатӀал сундуе къваригӀунел? Кумекалъе рагӀаби: хьвадизе, черх кквезе, хӀалтӀизе, кваназе ва гаргадизе, тӀелхаз, ралагьизе, гӀенеккизе. Суалазе жавабал. ГӀундул нилъее къваригӀуна гӀенеккизе. Берал нилъее къваригӀуна ралагьизе. Берал рахчизарун руго тӀелхаз. Кверал нилъее хӀажатал руго хӀалтӀизе. МахӀаби къваригӀуна хьвадизе. Инсаназул лугбузул цо-цо щиб бугеб? Цо-цо буго бетӀер, мегӀер, мацӀ, чехь, мугъ, керен. КӀи-кӀи щиб бугеб? Берал, кьунсрул, гӀундул, гъуждул, кверал, бохдул, хӀатӀал, угъдул. ГӀемерал щал ругел: цаби, расал, килщал. КӀиго щиб? КӀиго буго бугъил лълъар, боржунеб цӀудул кваркьи. КӀиго буго бижун бер, берцинлъи лъикӀ бихьизе. КӀиго гӀинги кьун буго, гӀакълу-вагӀза рагӀизе. КӀиго хӀетӀеги буго хӀалтӀуде нахъе ине. КӀи-кӀи квералги руго, кинабго иш гьабизе. Щуго килищ, цохӀо квер, босе, гьудул, босе гьаб. Щуго килищ, цохӀо зар, босе, тушман, босе гьаб. Расул ХӀамзатов. Росу берцин, цӀар берцин, цӀалдолелъул мацӀ берцин, берал берцин, кӀал берцин, кӀалъалелъул ца берцин, гӀамал берцин, сан берцин, сунареб гьими берцин. Кверал. Квер буго инсанасул аслияб хӀалтӀул лага. Элда махщел бугони меседилин абула: рагьани хъат, къани зар, къимат тӀокӀал гьал кверал, тӀолго гӀумру гӀуцӀизе гӀадамазе кьун ругел. БицанкӀо. КӀиго эбел, анцӀго тӀинчӀ. МацӀ. ГӀундул кӀи-кӀи рижун руго, кӀалъалеб мацӀ цохӀо буго. Бицен гӀемер гьабичӀого, гӀенеккизе ругьун гьаве. Гаргади гӀарац батани, гӀин тӀамун чӀей месед ккола. КӀалдисан араб рагӀиялъ ахирги мун лагълъун ккола. Гулил ругъун гӀемерисеб моцӀидасан сахлъун уна. МацӀалдасан щвараб ругъун щиб буниги лъилъуларо. ЦӀадаса ХӀамзат. Бищунго хирияб щиб? Берал, нужеда лъана чанги берцинаб хӀикмат, бищунго берцинаб щиб? Цебе босулеб гали. ГӀундул, нужеда лъана чанги батӀияб хабар, бищунго хирияб щиб? ЧӀор гӀадаб рагӀи буго. БетӀер, дуй хӀалхьи течӀо нус-нус хӀайранал къасдаз, бищунго хӀикматаб щиб? Кинида вущарав чи. Каранда ракӀ, чан рокьи ракьалда дуда лъараб, бищунго аслияб щиб? Аслу дир инсул ватӀан. Расул ХӀамзатов. БицанкӀо. Къварида бокьоб кьарияб оц. Зарядка кечӀ. Цо абидал эхеде рорхе кверал киназго, ай лазат, вай лазат, гьай лазат. Свак чучизе, черх битӀизе, чундул гӀадин сах рукӀине, ай лазат, вай лазат, гьай лазат. Свак чучана, черх битӀана, чундул гӀадин сах рукӀина, ай лазат, вай лазат, гьай лазат. 12 абилеб дарс, цӀалдохъанасул къо, кида щиб гьабулеб? Радал кида мун вахъунев? Дун тӀаде вахъуна сагӀат 7-ялда. Цинги щибха гьабулеб? Горду рагьула, цӀияб гьава жанибе биччала. Дирго бусен бакӀарула, зарядка гьабула, гьумер-кӀал, цаби чурула, ретӀел ретӀуна, цинги кваназе гӀодов чӀола. Кида мун школалда унев? СагӀат 8-ялда дун уна школалде. Дарсазда щиб дуца гьабулеб? Дарсазда дун цӀалдола, хъвадарула, хӀисаб гьабула. Школалдаса вуссингун щиб дуца гьабулеб? Рокъов вачӀун кверал чурула ва къаде кванала. ХӀалхьи гьабула, лъималгун васандула, рукъалъул хӀалтӀаби гьарула. Метералде дарсазе хӀадурлъула. Хадуб щиб гьабулеб? Квералги чурун къаси кванала. Кида мун вегулев? Кидаго къаси сагӀат 9-ялда. ХӀалчӀахъад. 13-абилеб дарс. РетӀел-хьит. Гурде, тӀажу, тӀагъур, кӀаз, шватаби, туфлаби, черекал, хъабарча, чакмаби, майка, квелъелал, юбка, свитер, шарф. 14-абилеб дарс. Анкьил къоял. Итни, талат, арбагӀ, хамиз, рузман, шамат, гьатӀан. Къо, моцӀ, лъагӀел, сон, гӀасру. ЛъагӀалил заманаби: рии, их, хасалихълъи, хасил. ЛъагӀалил заманазде гьарурал кучӀдул. ГӀабдулмажид Хачалов. Их. МугӀрул гӀодулел руго, гӀазуби ун, магӀу тӀун, гӀорал-лъарал киналго кепщун релъулел руго. Муса МухӀамадов. Их бачӀана, ицц борчӀана, рачӀун хӀанчӀи чӀирчӀидана, тӀелхал рагьун тӀегь кунчӀана, тӀванкъиялда цӀад тӀинкӀана. Рии. ТӀегьан буго, тӀор цӀубан буго, тӀогьилаб кьер рехун хурзалги руго, ролъул мугьал руго цоцалъан раккун, цоцазул квер ккурал лъимал гӀадинан. БицанкӀаби. Дуниял квачан буго, гӀазу бан буго, гӀалах хъахӀлъун буго, лъим цӀорон буго. Хасил. ГӀазу-цӀер биана, дуниял цӀилъана, къоял халалъана, милъиршо щвана. Их. Бакъ багӀарун буго, хер бечӀан буго, пихъал рарщун руго, тӀорщел щун буго. Рии. ГӀурччинлъи тӀагӀана, тӀугьдул ракъвана, рохьал тӀогьиллъана, берцинлъи хвана. Хаслихълъи. ЦохӀо эбелалъул анлъго кӀицӀул тӀинчӀ. ТӀолазулго гӀумру лъебе-лъеберго. Лъаб-лъаб ккун рикӀкӀани, ратӀлилъ загьирлъулел рекерухъаби. Гьел ккола лъагӀалил заманаби. Загьид ХӀажиев. Хаслихълъи. ГъутӀбузда тӀеренаб гьури бан буго, тӀанхал цоцаздехун щурщулел руго, гьел тӀогьиллъун руго, тӀадагьлъун руго, тӀинкъи-тӀванкъиялда рортулел руго, хӀатӀилъ хъващи буго, ахилъ хъуй буго, гъутӀбуздаса тӀанхал рортулел руго. Тубхат Сургьалова. Расандана, хъещтӀана хасалил къватӀазда ниж. Баркала, хасел-кӀуди, гьанже дуе къо-мех лъикӀ. Расул ХӀамзатов. Хасел ана, их щвана, иххасанал чурана, чабхил кьижарал иццал цӀадалги ран рорчӀана. 15-абилеб дарс. ХӀанчӀи. ЦӀум. ГъотӀоркӀо. Гъеду. Кетуруз. Чаргъеду. Лачен. Лакълакъ. Булбул. ГӀанса. ГӀанхва. Гагу. ХӀанкъва. ТӀавус. Къадако. Милъиршо. Къункъра. ГӀабасил МухӀамад. ГъотӀоркӀо. КӀутӀ-кӀутӀ рагӀулищ, кӀетӀаролеб гъотӀоркӀо? КӀватӀ-кӀватӀ бихьулищ, кӀанцӀаролеб гъотӀоркӀо? КӀутӀ-кӀутӀ кӀетӀеро, кӀватӀи берцинаб гьудул, кӀватӀ-кӀватӀ кӀутӀаре, рохьалгин ахазул гьудул. БицанкӀо. БетӀер катил, керен хӀанчӀил, хӀули гӀанхвил, гӀинда цӀодор. Руз. Рукъалъул хӀанчӀи. ГӀанкӀу. ХӀелеко. Хъаз. Ордек. Гургур. ХӀелеко. Меседил хӀулиялъул хӀелеко буго нижер, хӀатӀазда цӀудул малъал цӀакъго бегӀерал руго. ЦӀум бихьидал, къугӀилан къачӀан чӀола багъизе, борхатаб цолода чӀун цо гьеб гӀегӀедулеб куц. ГӀанкӀуялъе чи къаге, къабукъан тӀад речӀчӀула. Рехуге, лъимал, чӀинхал чӀухӀараб дир хӀелкиде, гьаб дир чӀагояб сагӀат чӀвазе гурин нужеца. Кици. ЧӀухӀараб хӀелкил рачӀ хекко хӀулулеб. БицанкӀаби. Лъим кунеб, квен гьекъолеб жо. ГӀанкӀу. КӀал лъарал, лъар гьанал. ХӀелеко. Гьаракь кӀудияб кӀихӀатӀилаб сагӀат. ХӀелеко. ТубхӀат Зургьаловалъ гьарурал хӀанчӀазул кучӀдул. Гьури квач чӀалгӀанилан, чӀегӀер хӀанчӀи лъугьана. ТӀегь-хералъул хулжагун их ахӀизе рахъана. ЛъикӀ щварал милъиршаби, рещтӀа-рещтӀа къункъраби, урхъун рукӀана нужехъ урдекалгун хӀанкъваби. Хинал улкабазе къо-мех лъикӀги гьабун, гьале ниж нахъеги Дагъистаналда, дуниялги сверун, хаселги лъугӀун, мугӀрул улкаялде ниж тӀадруссана. Гьаниб гӀадаб гьава батизе кӀвечӀо, гьанир гӀадал кучӀдул кирго рагӀичӀо, мугӀрузда их гӀадаб берцинлъи лъачӀо, ихдал гьанир гӀадал тӀугьдул ратичӀо. БицанкӀо. Кверал квалквадичӀого, квартӀа-жини гьечӀого гьабураб мина. ХӀанчӀил бусен. Авар алфавиталда кинабниги 46 хӀарп буго. Гьездаса 34 хӀарп рагьукъаб, 10 хӀарп рагьараб ва кӀиго хӀарп жидер данде рекъараб гьаракь гьечӀеб. Жидеца хасал гьаркьал рихьизарулел ругониги, алфавиталда кьун гьечӀо геминатал, ай кӀирекъарал хӀарпал. ГӀенекке авар алфавиталъухъ. А, Б, В, Г, Гъ, Гь, ГӀ, Д, Е, Ё, Ж, З, И, Й, К, Къ, Кь, КӀ, Л, Лъ, М, Н, О, П, Р, С, Т, ТӀ, У, Ф, Х, Хъ, Хь, ХӀ, Ц, ЦӀ, Ч, ЧӀ, Ш, Щ, Э, Ю, Я. Графикалъул рахъалъ релълъенлъи бугел батӀи-батӀиял гьаркьал рихьизарулел хӀарпал. Лабиалиял кӀутӀби цере цӀутӀизарун рахъулел гьаркьал ва гьел рихьизарулел хӀарпал. Нилъер шагӀир ТубхӀат Зургьаловалъ хас гьабун авар алфавиталъе хъван руго кучӀдул. ГӀенекке 13 хӀарпалъе хъварал кучӀдузухъ. ГӀе хӀарпалде. ГӀанкӀитӀинчӀ къварид буго, гӀодулеб чӀолеб гьечӀо, гӀужрукъгун багъизе ккун, гӀуж лъечӀеб бакӀ тун гьечӀо. ГӀодизе гӀанкӀитӀинчӀие гӀилла цойгиги ккана, гӀамал кӀудияб алда гӀанкӀал тӀад релъанхъана. Гье хӀарпалде. Гьинги бикьизе гьабун, гьимулаго бакъ щвана, гьуинго Гьумайсатил гьурмада гьеб къочана, гьитӀинай меседухъе гьайбатаб къо рещтӀана. Гьаркьица гъалалги хан гьай бабаца къачӀана. Гъе хӀарпалде. Гъадаро жакъагиха Гъазидаса бортараб, гъурараб цӀер бакӀарун, гъуни гьесго гьабураб, гъуд-гӀучӀ бугеб бакӀалда Гъазил данде кколаро, гъуниялдеги къулун, гъванща хъарсулев вуго. КӀе. КӀалкӀуч кквезе лъугьарай КӀилъилай гӀодой ккана, кӀветӀ лъукъун би баккана, кӀаркьенги хъахӀиллъана. КӀалбиччан къоялъ гьалъие кӀодоца кьун рукӀарал кӀуманчӀадил гордеги кӀазги хӀарщуца цӀуна. Кье хӀарпалде. Кьурдулел руго васал, кьабе мугӀрул гьазие хъат, кьурулел руго хӀатӀал, кье кьураби гьазие жан, кьунсрул кваркьаби гӀадал, кьурда бисал гӀадинал, кьурдухъанасул щивас кьибил чӀухӀизабула. Къе хӀарпалде. Къуркъбузул концерт буго Къасумилазул къотӀноб, къур-къур абураб кочӀол 20 куплет ахӀана. Къойил балеб цӀад буго, къулгӀаги аскӀоб буго, Къасумилал къасиги къуркъбуз сверун ккун руго. Лъе хӀарпалде. Лъабабилеб классалъул лъимал цӀакъ лъикӀал руго. Лъабилаб киданиги лъиениги щоларо. Лъала гьезул щивасда лъарги лъарги щибали, лъагӀалил заманалъул лъугӀел щиб моцӀалъали. ХӀе хӀарпалде. ХӀориниб лъедолеб хӀанкъва бихьидал, хӀайранлъун хутӀана хӀанчӀазул парччахӀ. ХӀисаб тун берцинаб хӀинчӀалъ асирлъун, хӀохьода рещтӀана хӀалчӀахъаяб цӀум. ХӀарпал лъалелани хӀули хъахӀиде, хӀеренал шигӀраби хӀурилаан гьалъ. Хье хӀарпалде. Хьит ретӀунаго Расул хьолбоде рехун ана, хьон бакӀидаса вортун хьвагӀун чӀарбиде ккана. Хьит гӀантаб жо бугилан хьибилги ккун гӀодана, хьуризабизе кколин хьвагӀун ана къотӀнобе. Хьухьарал щватабазулъ хьандолев Расул вуго, хьуцӀилъ къараб къверкъ гӀадин, хьитги хӀарщулъ къан буго. Хъе хӀарпалде. Хъандулалъул хурибе хъабан къасиги щвана, хъабахъги мугъзада чӀван хъарталъ гӀадин ракьтана, хъабаналъ гьоболлъухъе хъахӀаб хъазги ахӀана, хъанхъра бахъун бакӀарун хъала гӀадин рукъ ккана, хъухъанчадалги росун, хъазги тӀадего щвана, хъазмида сверун ракӀгъун, хъизан гӀадин кванана. ЦӀе хӀарп. ЦӀунцӀрагӀан кӀвахӀ гьечӀей, цӀар берцин йиго Шагьри, цӀадаб цӀул лъолейги ай, цӀетӀа хьаг лъолейги ай, цӀороса ролъул гӀатӀги цӀалкӀуги хӀадурана, цӀамги бухӀараб лъимги цӀодорай гьалъ бачӀана, цӀикӀкӀарай яцалъ хинкӀал цӀетӀаса рахъиналде, цӀулакьотӀул гъотӀода цӀеги бухьун чӀана гьей. ЧӀе хӀарпалде. ЧӀирчӀидулеб рагӀула чӀороло хурул санда, чӀурканаб гьелъул кечӀалъ чӀаголъула сверухълъи, чӀухӀараб гурде бугей, чӀегӀерал гъалал ругей, чӀаго таяй ПатӀица чӀанкӀго-чӀанкӀан хъат чӀвана. ЧӀороло твархиялда чӀахӀилъа боржун индал, чӀваркьезарун бералгун, чӀун хутӀун йиго ПатӀи. ТӀе. ТӀоцебесеб сентябралъ, тӀоцебесеб классалде, тӀугьдузул квацӀиги ккун, ТӀагьирги унев вуго. ТӀогьил кьераб тӀагъурги, тӀула кьераб тӀажуги, тӀокӀавги къамартӀав вас тӀалъиялда вугодай. ТӀавус гӀадин цӀализе тӀалабги гьабила ас, тӀирун чӀолеб гӀамалги тӀад малги бан толеб ас.